Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. That attacking this, that I said, Can you explain for me, Tata, what you mean by attacking? Because I'm not understanding. Attacking where now? Start condemning, condemning. According to your own observation, as we are talking, yes, would you say I'm attacking? No, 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 this is not. I'm advancing. What I'm Based on what you have heard, yes, what you have heard. But not this one. No, this one, this is proper way. Mwani, Tata. To advise one another. Mwani. They shoot at a very good advices. Ilaña kudi kwashaku bamura muni bachuna hosha. Eña, Tata. Echu tata, ni kuchuka mukanda wanza muchuka na tata, ewo. By chumini tata na kwa kuji, kufre kuji ni koki muntu on condemnation of other religions, of other churches, of other people. Tata, o chochili. Chakulo tata, ne chakulo tata, that is a great warning, bamura. Tata, tata physically, physically, bamura. I'm coming tata, physically. Just to help you, bamura, physically. Muloña, you may quote that issue kuwana at the end. That these churches you see, like, you know, just to tell you the truth, bamura, about Catholic Church. Not that them kulima, let's work together as a team. As you said, we help. Ena kwetu, so that. Ilaña that we stand on trying to attack that. You know, on that, on physical grounds. This church, tata, it's a big church. It's a big church, tata. Physically, tata, it will take you, tata, kuwana ku the end, tata, you go, kwenda, kwenda to the end, tata, kuwana you'll be in trouble, tata. Physically, yes, because physically, yes. But let's come, tata. Tata, in fact, we don't attack. Let's attack spiritually. Is this spiritually? Yes, spiritually. We are talking spiritually. Spiritually, tata. This is spiritually, tata. But don't go there so that may put people to sit down on spiritual and physical and condemning. I don't know, no, no, that one. You see, I think, tata, the Catholic Church, tata, you will never, it has never, tata, because you see, that's the mother church, universal church. From the beginning, tata. Listen, it is universal. The name Catholic means universal. Yes. But that is not the church which Jesus started. Jesus started his invisible body, which is the universal church of those who have believed. We are coming to, we are coming to. Eña mwani, nafwili wakukolola kwa namazi mwani. Even when you talk about the apostle, those were Catholics. If whatever. They were not Catholics. They were not Catholics. Because even Peter, when the Lord said, "On this rock I will build my church," he was not saying that Peter was going to start the Catholic Church. He was going to start the Church of Christ. Mwani. He was the first pope. No, he was not the first pope. There is no such a thing in the Bible. Peter was never called the pope. That is the teaching of the Catholic Church, mwani. Yes. I know that. We talk that, that's what, you know, when we talk of the church history, I don't even, I think that even Samuel, I think you should know when it started and whatever like that. If you know, if you read the history, you should know that. I'm just coming there. Thank you, Tata. But in short, my brother, I like that, but that attacking this, that I said, Can you explain for me, Tata, what you mean by attacking? Because I'm not understanding. Attacking where now? Start condemning, condemning. According to your own observation, as we are talking, yes, would you say I'm attacking? No, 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 this is not. I'm advancing. What I've been hearing, what you have heard, yes, what you have heard. But not this one. No, this one, this is proper way. To advise one another. Look at this, tata, based on what you have heard, yes, I'm sure you've heard stories, big stories. But let me clarify something here for you. I have once gone to your elder, or I don't know what you call them, like the way I've come. Yes. To dialogue, not to fight. It's true, sir. I've never gone to fight. No, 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 no. Tulejenu mwani. Tulejenu. Indi dinu itoñojoka dakushimuna nawu tulombi kudi Maria mwadifumishili kudi? Tulejenu. Bible idihi? Akañenyi mwani. Wunsahu nawa neyi akayidimba nawa. Henene munakukeña, kenzenu mwani nakasunuka. Ayina nsañu yitwahosheli, recording yidi hoku. Mwakatiya kutama kwami. Mwakatiya nawa kuwaha kwami. Atulejeli nawu, komana mwani, muloña muntu wamweni mwani hakwilila wanyi, muloña wamweni mukanda mwosi. Wedishili miso. Owu mukanda munajana miso uchinana netu miso. Kubakula miso dimu mudi ilombelu da Maria. Ilaña mu Bible momu mwosi. Dichi dinu nindi, komana echi dichu. Komana nakatambika mukulumpi kuna ku district father. Chakenza yena kulonda mwakashakami nindi, yena diyi wayili kuchikunka, kushikola diyakase. 7, no, kulonda mwakahoshi nindi. Dichi nindi mpinji twahembela tata. No, no, tata. Chenji di father, etu adina kuhembela etu akututambika kulonda etu koshi hi muntu. In fact, just that. I think that, in fact, one of it, the hymn that, as I said, that, in fact, it's from, is it gospel, is it Mark, Luke, where he said, "Hail Mary, full of," that is the angel who came for the pregnancy of the Mary, came and said, "Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed the fruit of your womb, Jesus." It's that where there's prayer. Those are beads we follow, the Catholic. Those are beads. We follow beads there. So in fact, on that one, the prayer when now Mary now became pregnant when the angel, what is the name of that angel that you know? I think you said no. Gabriel. When he came just there, kudi yena kuna kuchula kuna, please now. "Blessed are you among women, blessed the fruit of your womb, Jesus." Jesus, amen. That's the, where is the prayer? And see the Bible there. That's what, amen, that's the prayer. But the angel never said, "Pray to Mary." You see the difference there? No, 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 he didn't say pray. The difference is the Catholics are praying to Mary, but the angel never said, "Pray to Mary." The angel is bringing a message to Mary to say, "Eyi wakooleka akashika wakwenu. Nakwimushi." Ene, indi mwani. Eyi, eyi wakooleka hadi ambanda. Dimu. Muloña kukusakula kulonda Yesu mukabwefu mudi eyi wako. Eña, dimu mwani. Ilaña hanashimuni nindi chilombi kudi Maria. Hadi chambu. Now, what is chambu now? Now, now, I told you now. We said Mary, say we pray as an intercessor, tata. Intercessor. But the Bible does not say Mary is interceding for us, tata. Mumukanda wa Heberu nawu nakutulembela kudi Nzambi. Nitañi mazu awa. Mukuñita chitañenu verse. You see, wait, tata, wait. That's what I'm saying. I'm here, tata, if we start, we bring it, it can bring, tata, day and night. Day and night. You know, this, tata, what it is, tata, if you want, tata, this, because here now, you see, today's Sunday. We've got the verses of, tata, a lot of verses there. Nela mukulumpu wa Kaingenyi, some of the verses there to give you about this. Then we are sorry. Otherwise, tata, we have Awa mazu munateni, amu mukanda wa Luka. Mwani twayitañili nindi. Twamulejeli. Awa mazu adi mumukanda wa Luka chapter 1. Then the angel said to her, "Do not be afraid." The angel never said, "Hail Mary." Yeah, woman. Bible. Just, tata, read, read there. Mwani. Read. Mwani. Then the angel, in fact, chikutachikila, but when she saw him, she was troubled at his saying. Chikutachikila kudi mu verse ya 28 now. And having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored." Munatiyi indi? Rejoice. To rejoice yikuluña. So, anahoshi nindi heuku. Muloña heuku. What's that? So, you know the word heuku. To rejoice. Anakuleja nawu, tiyaku kuwaha. Luña, kumuloña di, kudi chuma chinakumwekena. Do you know the word heuku? Anakusakulili. Anakusakulili kulonda wikali wakuvwala chamwini. Ilaña neyi chikubalumuna nechi, okay, chineli kañelu washimwini kudi Maria nindi. Mwani chikutaña. Rejoice. Eña mwani chinakuya. Nindi rejoice. And having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women." But when she saw him, she was troubled at his saying and considered what manner of greeting that was. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God." Kunawani indi, kunawani kuselewa. Chidi neyi chichudi munu mayemu. Neyi Kajinga Mpata wakwinza wakutenena. Mudi maticha amavulu hanu. Ilaña enu kwila promote. Dikushimuna munabadiki maticha ejima. Ejima mudi maticha indi. Your teachers. Ilaña uselewa nenzo hadinyi? Favored. Favored. I'm favored. Mulakumona indi? Yes, I'm favored. Anakutondi eyi, hadi akwenu eyi, ejima. Ejima. Dikushimuna enu chinakutondu. Munabadika akwenu? In some ways, yes. Munjilanyi? One, why am I favored? Because one of my deeds. My work. That's why I'm promoted. The promotion comes, tata, no one can promote you because you are doing nothing. Don't. Even if you wanna, they cannot promote you if you are not doing things right. They promote you for the doing right things, that's why you be promoted. You cannot do wrong things, you can be promoted. Kosi antu aneli appoint Kajinga Mpata based on how muchima windi nindi natondi muntu. And that is so because he's doing right things. Ine mwani. Kajinga Mpata wekala nañovu yakutonda muntu wejima anakeñi. Wrong things. Hela neyi muntu. Talenu mwani. Tata, no, no, no. Tata, tiyenu mwani. Kosi antu munatiyi nawu anamwinki chifulu henohu chipapilu wudi nachu wanyi. Anayinki. Tata, tata, for doing good things, tata, good things. Dimu, good things, ilaña not always. Listen to this. Not always. You mean, tata, he's stealing? Hela nakumulejela, block, kumulejela, amwita kubona, steal, like, can only promote him? Bad things. Tata, he has favored him. Hela nakutubuka, but yena ngudi na kudi favored, and kuna, kudi tukunu, suli tata kunu. Wana suli tata ngana. Nechi. Tata, with your ministry, tata kunu. You are in the government? Both missionaries, they are watching you. Nechi. Sometimes tata kunu, promotion, maybe the government, part of government will be against you. But missionary say, "No, no, no. Please, can you promote this person?" Why do this? Or this missionary will be against you. But the government will come there. Why can you be just there? They have favored, they have seen what you have done wrong. Oyu mweyi natweshi kumwekana mukuhanda kwetu dimu, ilaña Nzambi chatondaña yena bayi watalaña hohu hakuwaha kwa muntuku. Muloña mazu adi mumukanda waNzambi nawu, natondi ana antu amukunkulwayi, kulonda atiyishi nsonyi ana anyi, akwamaana. Ana ali mwana, okay, ana akamana tata, ana ali iloko ana adi nyamuna, wena iluka. Ilaña ona waseka. Nzambi nazatisha antu aseka mumukanda waNzambi. Tata, kuseka, you see, Maria. You see, tata, kuseka chawu tata chiliñana. Kuseka with the Bible. Kuseka, but bani yaseka kuzati yome yatamuka. Aseka na kudi antu, ilaña kudi Nzambi, they are great people, they are doing right things. You see that if you read, listen, tata, here. If you read, tata, you read the history of Mary, tata, look at the life of Mary from the family, tata, kuna, look there how it is. Can you, do you read the life of Mary? Maria wadiña, mukanda nashimuni nawu Maria wadiña kanda kamina muntu weyala. Ilaña yena asoneki nawu wadiña chakubula nshidiku. Muloña nine na muntu awa shade hanu, nechi muntu wejima mukwanshidi. Mukwanshidi. Dichi neyi Maria wadiña kanda eli wujila, indi jinshidi jikwawu, chidi neyi kuhosha nawakwawu, mukuhoshahosha. Okay, okay. Come, tata. Chita, tata, kwenu. Indi neyi kwiji. Listen, tata. Listen, tata. Okay, we come. Tata, Yesu wadi Nzambi. Tata Nzambi la chochuku. Tata Nzambi. Nzambi. Nechu Jesus was holy. Yes, Jesus was sinless, without sin, but Mary was not sinless. Was not sin. Was not sinless. She had sinned. Sinless. Because she was a sinner like all of us. But why? Ikai Nzambi kuya kwenda ayimuna mulilo no mukwanshidi kingi. Ikutonda kwindi. Kutonda kwindi. Eña. Why? Muloña Nzambi natweshi kuzatisha chuma chidi nanshidi. Chidi nanshidi. Eña. Wachila dehi kakavulu. Kakavulu. Lelu talenu, tunakuhosha hanu, wudi nakuzatisha mukwanshidi. Tuhoshi nenu nyima yindi. Nazatishi cheñi akwanshidi kusoneka mukanda windi. Paulo wadiña mukwanshidi, wajahili akwaKristu amavulu, ilaña namuzatishi kusoneka nyikanda 13, mukanda wawuwahi. Yes. Dichi Nzambi wazatishaña akwanshidi. Chidi hatoka mwani. Yes. That's kuyizatisha. Muloña wakutonda kwindi. Wakutonda kwindi. Eña, tata. Dichi kuna wuna, yes. As you said, it's correct. Mary bane wadiña waloña mukwanshidi. Wadiña mukwanshidi neyi wejima, wachila wamutondeli. Wow. Okwa. Dimu kaKatolika watachi nawu chinindi wuneteji nindi Maria wadiña mukwanshidi. Ilaña aKatolika ejima amavulu ekala nawinyi munyichima, wakudikaña nawu Maria wadiña chakadi nshidi. Ilaña mukanda waNzambi nawu Mwanta Yesu nkawindi diyi wadiña chakadi nshidi. Muloña wenjili nakufumisha nshidi yawakwampata munu mwishina. Wasendeli nshidi jawakakaayi, ilaña yomweni indi hadiña nanshidiku. Ilaña aKatolika esekejaña Mwanta Yesu na Maria, kumwekesha neyi kwiji chavwalikili Mwanta Yesu kudi Maria, dikushimuna Maria wadi chakadi kanshidi, kadi beña kanshidi hela kanti, hidimuku mwani. Maria wadiña mukwanshidi. Mukanda waRoma, chapter 3 na verse 23 nawu, muloña antu ejima anavulumuni, antu ejima anaputoli, anakañanyi kushika mwashika lubanji lwakulema kwaNzambi. Mukanda waRoma, chapter 3 na verse ya 4 nawu, Nzambi kankawindi diyi waloña, diyi wahoshaña walala, ilaña antu ejima akakutwamba. Ni Maria mukwakutwamba. Tata. Dichi tata kwila kuna, dichi lelu tata wuna hana, wuna hana, Mary kuna, wuna hana, awena kuna. Tata, I think that Nzambi lamoni Nzambi wamutondeli indi, kutachi nindi kutwamba kakala mwenyi. Kwindi, eña, wadi wamufukwila, then wakamuzatisha. Eña, mwani. Eña, mwani. Ni Paulo amutondeli. Amutondeli, amuzatisha. Tata. Nine tata Nzambi la wakutonda, niko noke ngana, indi mwachenu. Kwenda kali mwana munu. Dichi tata lelu. Iti tata, it's not. Kalelu tata wudi neyi wunu, amu tata wunu kunu. Nikwiza nikudi iwana. Kamnama, na mwana ami kudi iwana. Zamna mutonde ami kutuka nikukuhosha wunu. Jata mwana mwana Nzambi, no, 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 iwana wamukunkulwayi, na mwana iwana munenti muchunga kunu wamukunkulwayi. Why do you, that, am I doing right thing kudi Nzambi? Nikusawula Nzambi kunu. Kusawula muntu wejima analeñi muchifwana chaNzambi chaluwa. Chaluwa. Chatiyakana mwani. Very good. Ninenu mudi alema, ninami nidi walema, muntu wejima twatela kumuvumbika. Kumuvumbika. Dikavumbi twatela kwinka muntu wejima, muloña muntu wejima walema kumesu anyi? Kumesu aNzambi. Ilaña hitwatela kubalumuna muntu utu nakuvumbika, abalumuki neyi hiNzambi. Very good, tata, munjila yidi yejima, kuneti chachina kumubalumuna. Very good. Dichi tata, dichi tata wana kukwasha kubambula mutata. That's correct. Tata, if maybe people or yourself, where you have seen people, anakusenda Mary nawu kwikala Nzambi, tata, those people are wrong, are wrong. Tata. Mana, emwani. Nadi nakuhosha nami twatela kumusawula Maria munjila yatama wanyi. Tutuna twatela kufwila kukwasha antaña jetu. Yes. Aleki kumusenda Maria neyi munamona kumusendelawu mwaluwa. Twatela kutiya kuwaha nindi muloña watuvwalili Chamwinu. Twatela kumusakilila Nzambi chamuzatishili Maria. Ilaña hitwatela kumubalumuna ekali neyi hiNzambi. HiNzambi. Tiyenu mazu asonekeli Saint, Prayer of Saint Alphonsus de Liguori to the Blessed Virgin Mary. Tiyenu mazu asonekeli. Most Holy and Immaculate Virgin, O my Mother, thou who art the Mother of my Lord, the Queen of the world, the advocate, hope and refuge of sinners, I, the most wretched among them, now come to thee. I worship thee, great Queen, and give thee thanks for the many favors thou hast bestowed on me in the past. Most of all do I thank thee for having saved me from hell, which I had so often deserved. I love thee, Lady most worthy of all love, and by the love which I bear thee, I promise ever in the future to serve thee and to do what in me lies to win others to thy love. Awa mazu chumunatiyi, enu mwani, mutantañi. Daniel, achi tomu tata, shikenu mwani. Achi tomu tata. Ayi, tata kuna. Ayi, mwani. Neyi chumunatiyi awa mazu. Yes. These words are addressed to Mary. Okay. Awa mazu chumi na itiyi, ikudifukula tahindi nehi? Muloña nashimuni nindi wunamwamwini. Okay. Chenza cheno. Very good one. That is Saint who? This is Saint Alphonsus. Saint Alphonsus. From Catholic Church. Catholic, yes. Those are, you know the saints, eh? Is this okay? Listen, tata, listen. It's okay. It is okay. Why is it okay? Why? Very good. The question is saying why. You know, tata, this saint is now talking about that. Tata, is looking, tata, at the image, tata, ya kuhanda chindi himself. Yes, is a Catholic. How God has come in this world. Today now, this woman said, "Please, I've been saved because of Jesus Christ, God who came down here to my sins through this woman." Then how do I address this woman? To me as a sinner, but God came through this woman. How do I address? That is addressed there. So that is right. It's not wrong. Okay, chenu awa mazu, "You have saved me from hell." Did Mary save anyone from hell? Listen to this. You see, tata, enu unayamwini, listen, enu unayamwini kudi Maria, what, what you listen, tata, what you listen, you know. Yeah, but tata, you are talking, say we are talking, tata, say, literally, we are taking it direct. This is what it says. This is literal. Tata, literally speaking. Tata, it is indirect. No, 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 no. Meaning that's indirect there. Yes, yes. Tata, you can't change something which is clearly taught by the Catholic Church. It's meaning here, tata, that because of Mary, God came there. No, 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 no. That means there. No, no, no. Yes, simple, tata. That's what it is. It's not meant to save. The address is to Mary, not to Jesus. Yes. You are putting words in the mouth of the writer now, trying to defend this. It will not help us. You know that it's a Catholic, eh? You know that this is Catholic, yes, it's a catechism idea. So meaning that we saw that theologically, according to the Catholic, you, tata, you don't know. You see that even when we talk about this Bible, tata, who wrote this Bible? Tata, the people. And who are these people? They were moved by the Holy Spirit. Spirit. And who are these people? But they never exalted Mary like this man is exalting, like you are also believing in Mary. Yes, tata, yes. No. So talenu mwani, ana endeli na Mwanta ashakamini nindi, anatuleji mwa cheñi. Indi chukutañisha yuma yacheñi inamukila yuma yatañishiliwu mwani. Listen, tata, what does the Bible says? Is it the last book, gospel? Is it John? The doctor. Is it John, eh? The last book, gospel. The last gospel. It's John. The last John. Okay. You know that. What? Anasema John. Then see the last kuna, which says now, if, is it, should be John like that. So, if all the things were written, the Bible can be netu bigger than that. Eña, neyi yuma yejima yisonekeli nawu. Eña mwani, dimu. Na, tata. Chadi kukala. Listen, tata. Now, tata, do you know those things, or just, tata, wejiluka? Do you know them? Ine, oyu yuma ina. Question, can you know those things? Ine mwani, we can't know. Listen, tata. Dichi, eña mwani. Listen, tata. Twalekuhu mwani. You can't know. Why can't you know, tata? Because, tata, those are known, tata, by different people, tata, by Catholic, who know those, tata, that you can't. That is now adding to the Bible. Nzambi yomweni indi, nakani kutuleja yuma yikwawu. Mwani, neyi chinahoshi dehi nasakilili chiña kwanjeka. Tata, kusakilila tata. Chuma chinalemi kutoñojoka yuma iyi. Kusakilila Nzambi, ke sweet tata. Eña mwani, muloña chudi na kukañanya. It's true, tata, it's true. Mukanda wa Roma nawu, antu ejima ekali antu atambi, ilaña Nzambi nkawindi ekali walala. Walala, tata. Dichi, neyi chinahoshi, ni yuma yidi mu mission, Eña tata. Yuma yidi mu Catholic. It's true, tata. Yuma yidi kudi twisompelu na Bible. Kusekelaku tata, kusekelaku. Walala wutukuwana tulondeli. Mwani tata, vude mwani. Eña mwani. Nawa cheñi tunahoshi, tunaditadikishi. Eña tata. Dikushimuna hakachi ketu adi kuluwa. Muloña Kuluwa wosata. All of us, we cannot be right. Chiña hekali wumu wudi munjila yaloña. Wumukwawu wudi munjila yaluwa. Dichi nawa mukuzata kwa Nzambi kuhita kwa mpinji, walala chiña wimani. Walala chiña wimani. Dichi tulombi netu hakachi kenu nanami, walala wa Nzambi widi, muloña wejima etu twikali akakulondela walala, eña mwani. Dichi mwani, bayi ayidimba, hela mutiya nawu, ami nahela Katolika, inehi mwani. Kusekelaku tata. Nakufwila nami tuhanjeki kulonda, it's true, tuwani walala. Dimu tata. Eña mwani, kulonda tutweshi kulondela walala. Hinidi nampwila kukoka antu kulonda nifumishi mu Katolika, inehi. Awa nawu tukumona walala. Nena walala, mona, yes, the truth. Amukwami, yuma yina dina kuteya aka yejima yina asweji. Walala iwu. Muntu yomweni wudi kufuma namu. It's true, tata, it's true. Bayi anyinka nami loñaku. Kusekelaku tata. Muntu yomweni diyi kutonda kufumamu. Mwani tata. Na walala wukuwana. Tata nasakilili. Tata Nzambi ayikiswili, tata. Mwani. Nzambi ayikiswili, bambula mwani. Mimi mwendi chiwa tata. Mwani, Nzambi tata. Mwani. Atukiswili tata. Dimu mwani. Kulomba Nzambi. Dimu tata. Atukwashi, spirit ni tata atukwashi. Amen, mwani. Kuhanda tata, kuhanda atukwashi. The Holy Spirit and blessings, tata. Dimu mwani. Chikoni tata mutoka. Tata, this is the word of God. Dimu tata. Tata, ibu mwana tata netu ñana, as teachers. Kuna tata kuna. Dimu mwani. After that, first we give the word of prayer to pupils. Dimu mwani. From that, we teach a bit like that. Anyana kwetu. Anyana kwa damasiki hanu. First, bring God close. Dimu mwani. Even yesterday, I was listening to Ministry of Education. Dimu mwani. Na chanu mpinji, especially mashikola, this time, first, bring Bible there. Dimu mwani. Kuna mwana nyina amavulu chanu ana hungu joke. Macheñi cheñi. Kuwana shikola kuitañala ñana kwa macheñi cheñi. Astray. Aba activity ya cheñi cheñi. Anakushiya Nzambi kwacheñi. Dimu mwani. So, anyana kulonda kapasi shikola cha mpi Nzambi. Close God to, I open maana, katani chuba kashikita kwa fulungana kuna. Shikola ku tata mweni mu Nzambi tukushibambula ni. Yesu Kristu. Tata. Kuzepindira, tudi hamu. Nasakilili tata, wana shali chwa mwani. Okay. Ilaña chiña tulombi kudi Nzambi yomwenindi kulonda atutiyi, Mwani tata. atutiyi kuhitila mudi mwanindi Yesu Kristu. Yesu Kristu nindi ami njila, ni walala, ni wumi. Mwani tata. Kwosi muntu niwumu kwinza kudi Tata chiña hadi ami. Twalenu mazu ku matuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu ya kukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu ku matuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.